Jam Geno waali fini wiyetee men ñande dewo 28 bowte 2025. Ina hawree 7 mawnum yaawa 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. Ko Alla wosi tiiɗataa. Heewi wosaade ko ñiiri keewndi ndiyam, ndi ndiyam mum hordaani. So neɗɗo wiyaama noon, firti ko heewaani nafoore. O tiiɗaani ɗo woni ɗo. Alaa ko o nafata. Jaaraama Maymun Umar Jallo mo Heelenge. Eɗen ndewna heen yumre e winndannde Mamma Samba Joob lollirɗo Murtuɗo mo Mbaañ Ciile leydi Hammadi, nde tiitoonde mum woni Kaɓen e ellaaji men, e daande Ba Saydu Alsan mo Mulli Fulɓe. Kaɓen e ellaaji men. Leƴƴi goɗɗi ŋaarniima, ndaɗi en to woɗɗi, ngoppi en. Ko kedde majji ɗi ngaddanta en, njeeya en, ɓiirtana en. Ɗi cefa ngaluuji men, ngalɗa e men, ɗi ndartoo kadi e jalkitde en. Ɗuum tan yoni jaŋde men. Leyɗeele men ɓamtotaako tawa majjere ena jaali e keewal e ɓesngu men, tawa eɗen njeebii pine, ɗemɗe majje teddini ɗe arani en. Ɓiɓɓe Afriknaaɓe ndaraniima artirde ndimaagu mumen, abbaade dannooɓe ɗumen, heettoyde yeeso mumen, arditoyaade ɗumen, e daraniiɓe ɓamtude ɗemɗe mumen, hoto ɓiɓɓe mbiimi keettu caggal mumen. Ɗuum noon naamndii ko durnude miijooji men, kaɓen tawo e añɓe men wonɓe e nder men: piitagol becce men, miin miinaagal men, haasidaagal men, mbileewu, dabare, bonondirde e men, ɓinngu baabaagu, lawakaagal naattinangal e kinɗe men, gaddungal ɓurndiral paayodinowal won e men, nuskowal ustowal woɗɓe e men. Kuɗol Mamadu Samba Joob lollirɗo Murtuɗo Joob mo Mbaañ Ciile e leydi Hammadi. Yo yurmeende Geno wone makko, kanko e denndaangal maayɓe. E daande Ba Saydu Alsan mo Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.